Tathoilui sum, Jesu aliugu ranpao chiubo ladbam ga phuikhe. Jesu aliugu ranpao kachiubo haise kanambo paren tachat lam siniu lupad-e. Chiudi chiujiu sisi aliu phuisune. Paren khat nia charuk chiubo si ken kaloi lanni. Rabbi yo, amikremai kengjiu bamme. Atu ngaokhai lammai kengjiu bamme. Patu Tingwang niu nkha khai lakge chiujiu paliuniu alam ga dinjiu bamme. Charukga, atu pakeng kachang chap makui bammai, mikremai sang sang situ ira ping makge. Haibo paren khat nia charukga raokhaijiu kabambo kumjiu, nagu mikremai, natu kamkaora rangbammai, maksai naleng wa kawi kamkhai rang mazamai, chiu maksai nang nai, maksai natu wa kawi lad dinkhai si makbo, chiu maksai natu phuituang ngam lakbo mai sikumbo nakhuga bamma. Chiu maksai nangse, ise sikumbo mai, maitu manmabo mai, chiu maksai mikrebo mai thiu bamma. Tacham dinjiu, kawi cham din raleng chapsujiu naliutu kapingbo chamdi dinkhai-e, katanbo chamdi dinkhaijiu bamme. Tadmibo ninai, Tingwang gu lungpung lamgadi aliu maningtao khai mi-e. Palungpung susai naliu sailune chiubo Tingwang ladkeng. Hai tathoilui nia gu kariu nia gase, chiujiu naliutu Tingwang niu thoikhai rabo-e, Tingwang niu pi wikhai rabo-e chiubo ladse, yo wikhai rabo-e. Chiubo di, chiu yo sisi lad nami naliutu din makge chiubo naliu lupad bam sune. Haibo pastor radi chiubo kulo, aluwangjiu naliu atu kapin khai-e chiubo ma. Stiubo ladkeng naliu stiubo lutao bamsai maningtao lan khe. Aliu kadihpiriga Adam nai Eve niu lungkhaibo kadih gase aliu lungjiu bambo-e. Sibo keng niu sujiu kahiam kak manibo, kataniabo kadih gase aliu lungjiu bambo-e. Sibo jairiang gase, sibo jairiang se aliu khuga di luangjiu bambo-e. Dinlujiu aliu lanlanjiu bam kumjiu, nangse, ise, nuan, machak pabambo, niam pabambo machine ne kachiubo se. Chiubo haise, aliu khuga, aliutu mikremai kachiubo se bambo-e. Nangdi maigu mikremai chiu bambo-e. Pachadi kuikiu khe. Haibo ladbam haise, David niu panahpiu Absalom khugasu mari tadkinbo, apajai khalam dinsai pak tadkinbo wan-ga hi chiu-e. Bible katam-tam ga phuisai, pariga raokhaibo se ngao sune, aliu Liangkhun gara ngao mane. Haiga pariga raokhaibo, papiriga raokhaibo, nkha khaira, nsuan ra thoi, chiubo sira Bible niu raokhaibo makge. Chiudi haise David niu raokhaibo-e. David niu panahpiu Absalom khugasu, Absalom khugasu pak tadkin matingga raokhaibo-e chiujiu, maikilai dinsai, introduction, rama PC khaibo, chiubo si raokhaibo sira Bible ladkeng karaiga, siga sisi Bible haichiubo-e chiubo si, haisiniu raokhaibo-e chiubo si, raokhai khaijiu bambo-e. Tadmibo ninai, thoidui khat niang sira, aliu ngao made raokhai makge chiujiu dinde chiudi, haibo tu thoidui sum na sira chiujiu raokhaijiu bamme. Aliu luang Liangkhun ga phuisai, siga chiu khailujiu pahang na sa reference se David lui-e chiubora raokhai lanjiu bamme. Haise aliu palam sum thiujiu phuileng khe, raiboga chiujiu kempadboga aliu ngaode. Mikremai kachiubo se ngaode. Mikremai se, amikremai kengjiu bamme kachiubo se rai kachang ga raokhaijiu, Rapiu yo, amikremai kengjiu bamme. Haigase, Absalom khugasu, panahpiu Absalom khugasu pak tadkin mating ga ye chiude. Chiudi haiga, amikremai kengjiu bamme chiujiu, raokhaijiu bamme. Phuikiu ne, padum niaga se phuisai, khatga phuira khe, tathoilui khatga phuisai, Tingwang gu thoidam daomai, sanwibo mai, lamga si raokhaijiu bamme. Tathoilui niaga phuisai, Tingwang tu atungbo maise ngaode. Thainai, chamaitu atungbo mai, tathoilui sumga se, chamaitu atungbo mai, chamai gu mikre, situ ngao-e. Niaga, tathoilui niaga, Tingwang ngam lakge, Tingwang khugasu pak madiu mine chiubose ngao-e. Chiudi haiga, tathoilui sumga haisira, Tingwang niu, chawang haisitu, chamaina haisitu, Tingwang tu kasibo piu haisitu nkha khai lakge, chiubose aliu paren niase ngao-e. Patu Tingwang niu nkha khai lakge chiujiu paliuniu alamga dinjiu bamme chiu-e. Haise, nangse maigu mikremai thiubam nangsai, nagu, natu mai, nangse maitu chiujiu maning bamsune. Khatdi nangse nagu mikremai bammi sai nagu mikre ping siniu de natu chiujiu maningjiu bamsune. Haiga, wang lakhe, chiujiu, mikremai se mai kakimai makjiu, pana siakbo, David, chawang David niu puanbo pana siakbo Absalom me chiubose ngaode, dilujiu dinlanjiu bamme. Absalom haise, pazu palun wibo, pakhao kawibo piu-e chiujiu, niabo Samuel padum 14 gu 25 ganiu 27 gase raokhaijiu bamme. Chamai ronggasu ngaotuak kathiubo mai, William chiujiu ngaopad bammai. Chiudi pangam kamtu phuibo gara, palungchun ra tamsin pathade kathiubose ngaopadjiu bamme. Paringtingga wa kawi maran pakhaibo ngaokhai makde. Chiuboga tuhoi, papiu tudi atungjiu bamme. Papiu gu chawang bamsitu asutjiu bamme. Papiu gu chawang bamsitu asutboga, papiu chawang David niura dechiulo. David haise chari tanbo piu-e chiu-e. Chari kasibo piu-e. Chiujiu aliu Bible kenboga sijiu bamme. Khatdi pana tingga chabon thiujiu kabam matingga siniu, Goliath tu, maksai chakui tu, ngam kalu racham si sijiu bamme. Chiujiu pa chawang wang thiuga tade, chari katanbo piu-e. Israel maidung kamtu atungjiu kabammai wajiu kam maidung kamtu paniu chari ngam wangjiu, Israel kadi haise thiusu khai mibo-e kathiubose aliu sijiu bamme. Chiuboga, dechiu panahpiu khugasu pa mari tadki nilo. Panahpiu tu pa pingjiu bam ngam lakjiu ma chiujiu aliu makumbo sui-e. Yo, pingjiudi bamlu wi-e. Chiudi pazai khalam phuiboga, tathiu chari tu, kikhun ga chakhun chara tu mari mibo-e. Wilu sai chiujiu mari dinbo-e chiubo leng lukhai-e. Panahpiu niu atung-e. Chiuboga panahpiu ronna makge, panahpiu Absalom sai kasuibo maidi kengkhiujiu bamde, chiubo si kumme. Ka thadao kengga lad dinsai army maidung khang, police officer maidung khang, army officer maidung khang di Absalom lam pon mibo, Absalom lam liang mibo sidi ngaode. Haise, niabo Samuel, padum 15, 16, 17, chiu phuikhangga si ngaode, 18 ga sidi ngaode. Chiujiu Samuel, Absalom sai kasuimai, Absalom lam taliangmai di chiujiu kengkhiujiu bammi-e. Sironna makjiu, army maidung khang, police officer dung khang ronna makjiu, army officer maidung khang, masa officer maidung khang, tadmi sai paliu sai kasui maidung khang di bamde kachiubo si aliu lukhaibo sui-e. Sigasu civil officer maidung khang, thadao kina dinsai administrator maidung khang, IAS officer maidung khang chiu sui-e. Si maidung khang sidi Absalom sai kasui midi mak midi. Sironna makjiu, charatin thiujiu kabam maidung khang, pastor maidung khang, phaimiu kakung maidung khang, evangelist maidung khang di Absalom saise sui kren mide. Chawang, Tingwang niu kada khaibo chawang, Tingwang niu kungthubo chawang David haise. David tu kumjiu Tingwang niu maluang khai bibose ngao-e. Khatdi David niu de Tingwang tu chalungsabo, Tingwang tu kung, Tingwang khuga manajiu kabambose aliu ngai kaky makhuga ngao bamge. Chiujiu haibo kamajibo David haisitu kamkao raleng kamga, charatin thiujiu kabam maidung khang di sui pajaobo di bam mide. Chiudi palam khalam wanlanjiu, kamajibo David lam chapmaide, David kasai suimaide hamakge, chiubo sidi aliu ngao-e. Aliu Rapiu, aliutu rankhaibo piu Jesu Khrista tu phuiboga di, Jesu Khrista aliutu rankhaibo piutu mathad khaibo, rekhaibo haise saoniulo. Pajat pajiuniu makma, pasingnamai niu katanna, patu suini makbo, chiumaksai patu malumkhai makbo se aliu ngao-e. Tathuoi lui, Tathuoi lui ringiu mangiu se aliu kengkhe. Tathuoi lui ringiu mangiu gu kariu nia kariu sum. Haise mikremai niu atu nuiminbo-e sai I phunglubo-e. Haise atu atungmai khatniu akhuga wasao thiubambo-e sai I bailubo-e. Chiudi haise a maluang piu, akabo, amungu siniu-e. Ainiu kakungbo mainiu, ai singna maidung khangniu, aka maidung khangniu, akining maidung khangniu, atu atung miboga, atu mikre miboga, nang di chiulo, wathak thiukhai ra hai. Haiga David haiside sikumbo hu wan se pa lengtaojiu bamme. Sisiniu aliu sikumbo wan se, sikumbo lunlungga aliu lengtaojiu bamme sai, aliuniu karaibo makge. Chawang David sichiujiu lungkhai mibo-e. Sigasu aliutu rankhaibo piu Jesu Khrista niu sichiujiu lungkhai mibo-e. Kakimai jat katam-tam mainiu chari thiu wangjiu kambo makge. Chiudi kam pajat pajiumai, patu kakungbo mai, paniu kakungbo mainiu patu mire mibo-e. Sichiu wan-ga aliu singnamai nai, aliu namnamai, akiluang, aliu kaluang kalung mak bam tadi, akiluangmai nai, aliu dechiu lungbamlo. Agi-manaibo leng aliu matan bamlubo-e. Thengsu disubo leng, thengsu disubo phungwang ra aliu matan bamlubo-e. Paza khalam phui lengjiu nampao thiujiu kabammai, chiumaksai nampui piu thiujiu kaluangbo porilujiu kabammai, church phumlingbo jupao thiujiu kabammai, kating maidung kangtudi atungjiudi bamlu wibo-e, chakhuan chara kampajiudi bamlu wibo-e. Haise paren niaga patu Tingwang niu nkha khai lakge chiujiu paliuniu alamga dinjiu bamme kachiubose, pi wangtang khai mima, wangtang khai maklo kachiubose, aliu kanamboga phuira leng kamkhe. Chiujiu tuhoi pachin niabo thiujiu ring mikremai sichiujiu kabamga Tingwang niu degu kamkhai milo chiubo phuikhe. Tingwang se sikumbo wan-ga, agu mikremai bam matingga, Tingwang se naleng degulo, Tingwang se naleng saolo kachiubo phuikhe. Kengkhe, chiudi Rapiu, nangra kapingbo gasu pawan machang gukhaibo agu chagi si-e. Nangniu ahot pikhaijiu chari ngamkhai-e. Nkha khaira Rapiu tu Iniu kuboga pagu masanbo luanggut gasu atu paokak khai-e. Iniu nchun katheng kadun jijiu bamdi, Rapiu niu atu gukhai bi-e. Atu pake machang chap magui bammai, cham mikremai sang sang situ Ira ping lakge, ping makge chiu-e. Kamalumbo mai khatgu lunlung saka raokhaijiu bamme. Aliu takum phibamga Tingwang chiubo lamga phuimi-e, tuhoi thengkajiu phui lakge. Chiudi aliu maningtao lankhe, Tingwang haise saolo kachiubose, Tingwang naleng, aleng chiubo ronna makjiu, Tingwang se saolo, nangniu malumjiu kabambo, nangniu kahumjiu kabambo Rawang se saolo kachiubose aliu maningtao lankhe. Tingwang se aliuleng pawan kamachang pikhaijiu kabambo Rawang-e. Tingwang se aliutu judeng khaijiu kabambo Rawang-e. Tingwang haise aliutu wikhaibo Rawang-e. Tingwang haise wahina anatu atu sijiu bambo Rawang-e. Khatdi Tingwang haise aliugu mily khonpao-e. Aliutu mily khonbo kumjiu aliutu khonjiu kabambo, kakakhaijiu kabambo, maluang khaijiu kabambo Rawang-e. Khatdi aliugu kamajibo simakjiu, Tingwang gu kamajibose aliugu kamajibo thiujiu bamme. Khatdi aliu Rapiu Tingwang haise aliugu agi-manaibo-e, agi-manaibo kachiubose pakhugasu wangbo-e. Khatdi Tingwang haise aliutu kamasan khaibo Rawang-e. Aliuniu chamaina niu aliu ronna masanne chiujiu masan lubo makge. Chiudi paniu aliutu kamasan khaibo-e. Aliutu rankhaipiu Jesu Khrista jai peng gasuniu aliutu kamasan khaibo-e. Khatdi aliu Rawang Elohim haisira ngamkam kambo Rawang-e kachiubose aliu phuimibo-e. Haisiniu pamalan thiubo makge, chiudi dundao majiu aliu phui kamibo maningtao lanbo-e. Haise aliuniu kahumjiu, malumjiu kahumjiu kabambo Rawang si-e. Chiujiu mikremai masuang gawang matingga, natu atu atungjiu kabam mamai bam matingga, nang I kamalum mamai thiu-e sai, nang I pakhuga pao-e, paokhai-e sai, pawan machang aliutu gukhai sune. Pase aliugu chagi-e. Changiu kaliangbo wangjiu bam tadi, chaheng kaliangbo wangjiu bam tadi, chagi siniu aliutu judeng khaibo-e. Sinai cham aliu Rawang se aliugu judeng pao-e, judeng khai pao-e, paniu aliutu ju gukhaijiu, judeng khaijiu bamme. Khatdi aliuniu patingkha khaira kuboga, paniu kengkak khai-e, paokak khai-e chiujiu paren 4 gase raokhaijiu bamme. Sigasu Aaron niu nchun katheng kadun jijiu bamdi, Aaron niu wathak thiukhaira hajiu adiu sajiu bambo wan-ga tadi, chiumaksai alungpong walam saokhaira hajiu bam tadi, sikumbo wan-ga sidi, Rapiu niu atu gukhaibo, gukhaijiu bamme chiubose, tathoi lui karaobo piu David niu raokhaijiu bamme. Khatdi atu mikremai chamai sang sangniu cham maguijiu, ai wathak thiukhaira ha mibo, ai ngamlak mibo, I maji-e chiujiu charajan gasu I majibo-e, haira I majibo-e, angam bambo-e chiujiu bam tadi, Aaron niu miboga, ai majise maileng ra kamao thiu miboga, wathak thiukhaira habo wan-ga bamjiu bam tadi, katathoi lui karaopiu David niu, ira ping makge chiu-e. Haise Tingwang gu nkha khaibo. Khatdi haikumbo wan-ga, mikremai niu, atu manma maidung khang niu, atu atungjiu kabam maidung khang niu, maguijiu kabambo wan-ga, aliu gu saokhaibo bam, aliu mangiu khairabo kachiubose Tingwang haisi-e. Aliu pumtan kha mangiu khai mi makjiu, khatdi watha thiukhaira hajiu, aronna kadun bam mi makjiu, Tingwang khuga paokhai khe. Tinlujiu dinlane, aliu khuga mikrebo kachiubose habo makge. Chamai thiujiu, natu mikre mak, si chamai thiubo lun, chamai lun thiubose ronna makjiu, katam-tam maga nagu mikrebo se bamlu wi-e. Namaidung khang, kadihpiu makjiu bamdi, agu mikre thiubo lu wi-e. Nanatu mikrebo makjiu. Chiudi, anahgu lunlung siniu atu mikrejiu, watha thiukhaira hajiu bam. Nanggu lunlung siniu, chiu masai katam-tambo kalungbo lunlung ga, atu kamkaora kamjiu bam. Khoi pajat katamga, chali chala thiu maidung khang niu atu kani khaibibo kumbo, charuang jupao thiu raleng kamga, alijiu kabambo wan tingga, aliugu pumtan ga mangiu khai mi makjiu Tingwang khuga mangiu khaijiu bam khe. Kamkao radi, jusu khai radi, Tingwang khugasu-e kachiubose, Tathoi lui 75 gu 6, 7 gase ngao-e, kenkhaine. Ladjan thiubo hai, tingbang tingnu lamsu, maksai tingpi tingrun lamsu wangbo makge. Kadajiu ladjan thiu bambo hai Tingwang niu-e, chiu-e. Chiusai, ladjan thiujiu bambo hai Tingwang niu-e chiusai, natu Tingwang niu ladjan thiujiu kamkao khai radi, Tingwang khuga bam mibo-e. Natu ladjan thiujiu ju chaku khai raleng jeng gasudi, Tingwang khuga si bam mibo-e. Siniu, aliu, ai chamai nahgu ladjan ga makjiu, Tingwang khugase aliu mangiu khaijiu bam khe. Kakanam maga, Tingwang gu nkha khaibo kachiubose aliu phui khe. Ting chamai nahgu kengkak thiujiu aliu dechiu ralo, aliu mikremai bammibo tingga, aliutu atungbo mai bammibo tingga, aliu dechiu kengkak ralo kachiubose. Haiga chawang David niu dechiulo, Rapiu chiujiu pu-e. Paphi bangga, su kasu gasu nide, paren 1 gasu de, Rapiu chiu-e. Agu atu amikremai kengjiu bamme. Tuhoi kakanam gadi, paren 7 gase, Rapiu, wanglo, atu gukhailo, ara wang yo. Tingwang tu gu-e. Haiga, translation katamga thinbamai, paren chiujiu English gu kakengga thinjiu kabammai, kensai naliu suang habose kenpad sune. Paren chania ga, kenlakhe, Rapiu, wanglo atu gukhailo, Arawang yo. Amikremai hinatu nangniu mathad khailo chiu-e. Ja, Jesu Khrista katikhaibo ra, amikremaitu kuak khailo chiubo sama. Nabiang khatlam phisai, nabiang khatlamdi lengkhai bi, lam bilo chiubo sama. Haiga raokhai bammase, amikremai hinatu pabiang kaphi khai bilo chiu-e, strike the cheek ja. Chiuse ngao sune, sigasu, paliu hiu kamtang milo, paliu ja kamba milo chiujiu raokhaijiu bamme. Translation sise, paladkeng literal thiujiu dinpad sai, chiujiu, mikremaidung khang situ pabiang kaphi khai bilo, pabiang jung khai bilo, pahiuse kamtang khai milo chiu-e. Haiga, sichiubo ramma sira, Rapiu, iniu ngamrabo makge, nangniu amikremai situ luthon khailo. Nangniu paliutu ladjan thiukhailo. Iniu paliutu amikremaitu akhen ngam lakge, iniu ngamlu lakge chiu-e. Rapiu, amikremaitu iniu kengkak rabo makge, nangniu kengkak khailo chiubo-e. Sigasu, haiga, atu wa kasa kam makra paliutu phutkhai milo chiujiudi, aliu Liangkhon ga si raokhaijiu bamme. Haiga, paramba haise, atu wa kasa kam makra paliugu pumtan luthon milo chiubo-e. Atu wa kasa kam makra paliugu pumtan luthon milo. Kalu translation kasiaga, paliu biang kaphikhai bilo, zungkhai bilo, paliu hiu kamtang milo chiujiu raokhaijiu kabam mase, Rapiu, agu mikremai gu pumtanse atu kasa kam makra paliugu pumtanse luthon milo chiubo gu ramba-e. Siniu haise, paliutu kamha milo, atu maksai paliutu kamkao milo, kamha milo chiubo gu ramba. Rapiu nangniu ladjan thiukhailo chiubo gu ramba-e. Rapiu agu mikremai situ pi ngamkhai dulo, atu lungsa khailo, atu nkha khailo, atu judeng khailo chiubo gu ramba-e. Dejeng ganiulo, parin tachat gase phuisai, chari ngambose Rapiu khugasu wangbo-e. Paniu pamaidungtu thoikhai bilo. Niabo Samuel kariu tachat gase phuisai, Absalom tu kamshat mide. Absalom niu pagu charimai katan kahummaidung kamtu majang lujiu, papiu khatdi papiu sai kasui maidung kamtu kamshat raleng jeng gasuniu, manam lam mariu lam ha tadle. Chiudi sibo puilun ga papiutu judong khaga, kasing bang singke ga, patu kabin khaijiu kabam ga, papiu gu charimaidung kaniu kamshat mi. Niabo Samuel kariu tachat gu ladbamse, David patu mikrebo piu, panahpiu tu pabin khaibo si makjiu, Tingwang niu David haisitu, khatdi pawang bam haisitu, sigasu pawang di Israel haisitu, kasamai khugasu rankhai mi-e. Chari ngambose Rapiu khugasu wang. Haiga chari ngambo chiubo gu ramba haise rankhaibo chiubo-e. Aliutu rankhaibo haise, chari ngambo haise Rapiu khugasu wangbo-e. Aliutu rankhaipiu haise Jesu Khrista-e. Aliutu rankhaira wa kaky npui ha mijiu, panahpiu Jesu Khrista haisitu langkhai mibo-e. Tididi wang lane sibo lamga, thaidao kumbo wan, election mana wangjiu, khat khattu kasa kamping makjiu, kasa dinping makjiu lungkhai kamibose, atu maksai padkhai kamibose, karai tingga aliu ngaokhai mi-e. Tuhoidi Satan niu aliutu pagu mania thiujiu thinpiu lan raleng khuanjiu bambo-e. Satan niu pagu mania thiujiu aliutu thinpiu khai mijiu bam. Chiujiu tuhoi kumbo wan, election aliu khuga thiupra thiujiu aliu Liangmai dilam, aliu Singin dilam, haiga Imphal Valley gadi chiujiu chakhuan chara pasulanjiu bam macham aliu thiujiu bamde. Nang i agu candidate leng alung thiujiujiu, atu maksai nang i candidate thiujiu khang kani don jeng gasuniu, taka tathuibose daokhai kani don jeng gasuniu, adi aramtu machakhai kani don jeng gasuniu, agu siga, agu lunijiubo don jeng gasuniu, Satan niu atu thinpiu khai luwibo-e. Aise Satan gu mania thiu luwibo-e. Siniu aliu mai hina pagu pagu vote khai sune, pagu pagu candidate bam sune, khangkhat khatniu pagu ga candidate thiujiu pad sune. Haikumbo wan-ga, nang i Christian mai thiujiu, nang-i Jesu Khrista haise atu rankhai pao-e chiujiu, Jesu Khrista niu katikhaibo se i piune, Tingwang ladkeng saisuijiu i lungne chiujiu, chapkhaijiu kabammaidung khang aliu dechiujiu kengkak ralo. Election wang matingga aliu dechiu ralo. Yo, candidate saisuijiu, ngam raleng, phiu rabo mide, karam rabo mide. Nang-i candidate khatgu supporter thiujiu, nangdi nagu candidate tu nkha rabo mide. Sigasu, sichiu makdi, aliu mai hina, vote khai sui hina, agu vote khai kara din jengga siniu, sao khuga, sao leng khai sai wi ralo kachiubo se, aliu maning sune. Chiujiu hai hinaga, tasen chalan gu pumtan ga mangiu khai midu khe. Kadihpiri gu pumtan, chaheng changhiu, chiumaksai mania kui kui ga mangiu khai midu khe. Or chiumaksai, aleng ronna maning mi makjiu, Tingwang khuga mangiu khaijiu, Tingwang, sao snai khai sai wi ralo, dechiu ralo kachiubo se, masanjiu, majijiu, aliu khai raleng de. Khatdi election wijiu tadkiu lu raleng jeng sudi, aliu kakheng thiujiu di bamkhe. Haise aliu gu para kathiubo number one ngamkammai election wang matingga. Sigasu, chiujiu haise, aliu gu pumtan ga, aliu gu kasibo ga, chiumaksai, agu tasen chalan ga, ainiu lunijiubo ga mangiu khai mi makjiu, Tingwang khuga mangiu khaijiu aliu bamkhe, khatdi kamkhe chiu sidi, chiujiu, tuhoi kumbo wan ga pi maningtao khaibo-e. Jesu Khrista niu chakha minmaidung khang, pakhommaidung khang, nai dechiu khai milo. Pakhommaidung khang, tu kubo ga, pakhommaidung khang tu kubo gu ladbamse, dechiulo. Pakhommaidung khang, chakha, pakhommai thiu karamaidung khang chakha minjiu bamga, Jesu niu dinne, aliam hai tadui kasukbo jamga, tai ngulujiu nanai gu alangse thuonkhailo. Jesu katikhai, Simon niu paokakge, katipao yo, aliuniu nchunse thuonsang mibo-e. Aliu gu pumtan khaibojiu, aliu gu pawan pi makhaijiu, aliu gu kabambo, aliu gu kasibo, khoi palujiu, nchunse aliu thuonsang, alang thuonsang khai mibo-e. Siga wadi kamlu makge chiu-e. Chiudi nangniu dinbo saisuijiu, iniu thuonkhai ne. Chiujiu Jesu Khrista niu dinbo saisuijiu, tadui kasukbo lam, aliam tai ngulujiu alang thuonkhaiboga, chakha kengkha paliu jutad kala minlu mi-e chiubose ngao-e. Sigasu, Jesu Khrista ringsulan lubo saide, paniu pakhommaidung khang chakha min tadle maidung gase, adao lane, John makai khatgu, mangiu charuk chania chiubo gu ladbam gase. Siga paniu paliu khuga mangiu-e, akhangmaidung chiu-e pakhommaidung khang tu, naliu wadi thuonlu makjiu ma? Paliuniu paokakge, wadi thuonlu makge. Charuk gase, paniu paliu khuga dinne, naliu gu alangse aliam jai majat lamse thuonkhai sai, naliuniu tamna khaira daosune chiu-e. Chiujiu, Rapiu niu, Jesu Khrista niu, katikhaibo saisuijiu, dinkhaibo saisuijiu, paliu alangse thuonkhaibo gase, chakha kengkhajiu minlanu-e kachiubose ngao-e. Sichiuboga degu lo. Kalu pakhommaidung khang tu kubo wan-ga tadi Simon Peter siniu, ira nuan mai-e, ta khugasu tad milo. Delo, sisi delo. Jesu Khrista se saolo chiubo paniu silubo. Tuhoi, sailujiu ringsulan wandi pakhommaidung khang se, Jesu Khrista hi paliu Rapiu-e chiubo si sita mine. Chiudi tuhoi Jesu Khrista niu paliutu sibo alangse pazai khanlam thuonkhailo chiujiu dinkhaijiu thuonkhaiboga chakha kengkhajiu minlude. Chiuboga pakhommaidung khang gu kengkha, pakhommaidung khang sidiu gulo. Haise Rapiu-e kachiubose paliu sina lude. Kalu sira, paliu Rapiu Jesu Khrista, paliutu kukhai bibo Rapiu Jesu Khrista situ mangai mibo-e. Chiudi tuhoi paliutu katikhaibo se, paliu Jesu Khrista niu dinkhaijiu paliu kamboga, katasibo se ngaoluboga, haise Rapiu Jesu Khrista si-e chiubo se silan lu mibo-e. Sisi-e, aliugu machun thiu karabo wa, changlak tanglak mibo tingga, chariu maniu phui mibo tingga, migrey maniu phui mibo tingga, aliu Rapiu delam bamlo kachiubo se aliu phiura-e. Sichiubo sai sigase, nang pawan siakgase Rapiu meng se ngao pama bam khe di sui-e. Rapiu, nang delam bam mijiulo chiujiu asuang halaniu kengkak bam lubo-e. Chiudi nang sichiujiu, Rapiu, nang delam bam mijiulo, atu nkha khailo chiujiu, Rapiu yo, Arawang yo, atu gu khailo, chiu kheng maga, natu kengkak khaibo se ngao sune. Panuangga nang simak bam lubo-e. Chiudi pasai nang si sangjing rabo-e. Tingwang niu panuangga kenkhaibo di bamme. Chiudi panuangga kenkhaibo si ronna makge kachiubo se aliu dinlu dinlan lenjiu bamme. Pazai khatga, nang naki luang leng jeng gasuniu kakheng thiu bam lubo-e. Panuangga kaluang lunlung wikhang se ngao mak bam khe di sui-e, chiudi sunnai takum wajiu khai, nang namik tungwi kiubo nai siniu, nang sai kiubo nai siniu, ngao khe di, si lubo khe di sui-e. Nang nanah leng jeng gasuniu kakheng thiu bam lubo-e. Nanah piu, nanah pui leng nang kakheng thiu bam lubo-e. Panuangga kengkak mak, kakengkak khaibo se ngao mak bam lubo-e. Nanah piu, nanah pui kali wang mak bam lubo-e. Chiudi nang niu khengkhaibo rathoi se ha makge. Delosai, nang niu kahumjiu kabambo, malumjiu kabambo Rawang se, aliu Rawang sira maolan jat makbo Rawang-e. Chiudi dinlu dinlanbo, mipum gu wikhaira kheng mara kengkak khai di sui-e, kengkak khai mak khe di sui-e. Chiudi hiuna leng nang masanjiu kheng-e sai, hiuna ronna leng kheng mara kengkak khai rabo-e. Mipum gu, mipum tura rankhai khe di sui-e, rankhai mak khe di sui-e chiubo rambara, aliu mipum gu amanbo, mipum gu agi-manaibo kachiubo sira, mipum gu ringting loi khaibo sainiu daorabo-e. Kadih ramlungga lungjiu pamalanbo, mipum gu amanbo kachiubo sira daolakge. Yo, pasat khatga kasia aman khaibo daobam khe di sui-e, chiudi daokam lak khai-e. Chiubo sira, aliu maningtao tan-tanjiu raleng pageng bamme. Chiu-e chiujiu, thiuniu makraleng kheng tukhe chiubo makge. Chiu chariu makraleng kheng tukhe chiubo makge. Kheng tudi bamra-e. Wikhai sune. Wikhai makbo wan-ga di, Rapiu yo, tathoi lui kakhat kariu sakiu gu, paren samriu asa, rasania jiu khat gu ladbam gunjiu, Rapiu yo, i thiuniubo haise aleng wi-e. Dejeng niulo, naladkeng kenra, naladkeng sira, nangniu atu katikhaibo se sira pawan pikhai bi-e. Nangniu atu katikhaibo se agu thiuniujiu bambo wan-ga i silu-e chiu-e. Chiujiu sibo tathoi lui kakhat kariu sakiu gu, riat tachak khatga se phuilan saide, Rapiu yo nang atu dedao siniu piwi khairalo chiubo di, pagu agunbo di bamme. Chiujiu sise agunbo sidi bamme. Chiudi sibo chariu magenthiu sidi bamme. Tancham sidi bamme. Wi-e. Kakanambo ladbam thiujiu, haibo Bible bam phuiboga, kadihpiriga atu kamkao raleng, atu mikremai, chiumasa aleng kawibo maningkhai kamakbo mai, atu kawi pikhaira mazabo mai bamme kachiubo se pi maningtao khaiji bamme. Agu mikremai keng kajiu bamme kachiubo ladbamse. Chiudi, siga rankhaibo sidi bamme kachiubo se kangao-e. Mikremai sang sang situ ira ping makge, bamme chiudi ping makge. Atu, sichiu bamdi, paliugu tingkam gasuniu, atu gukhai bi-e. Mikremai niu atu kamkao raleng kam bam tadi, atu pi ngamkhai makge, palamra paniu atu gukhai bi-e. Siniu, chiu haiga, siga, mikremai, manmamai, kasarangmai, atu atunmai bamme, chiudi rankhaibo se bamme. Ranpao bamme, chariubo hasai, mikremai hasai, rankhai radi bam lakge, ranpao pageng bam lakge. Chiudi chariubo kabam dun jeng gasuniu, mikremai kabam dun jeng gasuniu, ranpao aliu Rapiu Jesu Khrista se bamme. Tadmibo, ninai kumjiu, maningtao khaimi kumjiu, Paul lunlung sidi maningtao lakge, yo katam-tam mai pakhuan maidung khangdi. Paul niu kawi din chiujiu, Tingwang gu ladlang thiumai chiujiu, tadpad patu mikrebo dejiukha dao milo. Mariu charibo patu mathad khai bibo wajiukha, maikhat niudi lengtao kamakbo mathadse, kachariubose, khatdi patu atungbose, pakhuga dao mi. Sichiujiu Paul niu malumjiu, kahumjiu, patien thiujiu bambo, thiukhai kamibo, aliu Rapiu Jesu Khrista sidi, sichiubo-e. Patu mikremai khuga, mikremai benga kaokhai mibo-e. Paniu mikremai benga, patu ngaokhai lakmai benga kaokhai mibo gasuniu, aliutu rankhaibo se daokhai mibo-e. Tathoilui 108 gu ladbam sidi aliu phuilan khe. Tathoilui 108 gu 12, 13 chiuboga, aliugu mikremai khugasu aliutu nkha khailo. Chamaina gu nkha sira pageng ha-e chiu-e. 13 ga, Tingwang niu aliutu maluang khaijiu, aliuniu ngamne, aliugu mikremaitu paniu ngamkhai rabo-e. Chabang cham, Genesis 40 gu padum 14, sigasu chiu phui phui khangjiu makai sum, chiuboga, Joseph racham se. Joseph niu kabang kyga bam tingga, chawang gu, chawang kyga, taruang taliujiu kabambo piumang, khatdi jaolijiu kabambo piumang se din chali khai bi-e. Chiuboga wangtangde, khangkhattu kamshat mide, khangkhattu rankhai bide. Chiuboga dechiubo, siga jao thinpao chiura chawang leng jao likhaibo piumang se, sibo piu situ rankhai bide. Chiuboga, suannai, natu rankhaibo nai, atudi pi maningtao khailo chiujiu Joseph niu dinbo-e. Chiudi sibo piu, chawang leng jao likhaibo piu siniu, patu guikhaibo nai, patu ju chaku khailanbo nai, Joseph tu mangai mi-e chiubo se. Chiudi jao thinpao siniu Joseph tu mangai jing mide chiu-e. Chiudi Tingwang gu pawan wanglan manaise Joseph tu rankhai lanse ngao mi-e. Aliu chamaina gu pumtan ga, chamaina gu kabam ga lungwat ga mangiu khai sai, aliu kao rabo-e. Chiudi Tingwang khuga aliu mangiu khai sai, wakam kam madi kao, kao lakge. Tingwang khuga mangiu khai sai, paniu aliu leng chamaina wang mirabo-e. Pagu pawan kabam ga, jao thinpao, jao chawang leng jao langkhai, liangkhaibo pao si khuga lam wang khai mirabo-e. Pawan bamsai, pawan, Tingwang khuga mangiu khai sai, Tingwang gu pawan ga, saratu si kamakbo, Babylon mai wangpiu tude, Israel maidung khangtu lang, rankhai raleng lam wangbo suibo. Tingwang gu pawan wang matingga, Daniel pen gasuniu, Daniel Tingwang tu, Tingwang khuga mangiu khaijiu kabam pen gasuniu, patu khatdi Israel maidung khangtu rankhai bibo. Joseph tu rankhai bibo, khatdi Israel maidung khangtu rankhai kabibo, kachiubo si. Wibo chamaina khu katiu kheng raleng tadbo si makjiu, tachin chaleng ga mangiu khaibo si makjiu. Paphi bam gasuniu Tingwang khuga mangiu khaijiu kabam pen gasuniu rankhaibo si wang mibo. Jesu aliutu ranpao-e. Aliu kalungbo lunlung hinaga Jesu khuga mangiu khai makbo, makjiu wa kaki ha-e. Election wang kine dinlu dinleng khe. Election haise kataniabo leng lukhai-e. Kataniabo makbo-e, kamasanbo-e, aliudi aliu ram macha raleng pawan, kadabo wan-e. Aliu chamaina niu kam tania mibo-e. Aliu candidate tu madam, madambo makge. Achiu masai pasai kasuibo maitu madambo makge. Aliu chamaina niu kam tania mibo gasuniu tania mibo-e. Aliu Christian mai thiujiu thiujiu Tingwang zan gasuniu thin tania mibo gasuniu sigase lumao mibo-e, tania mibo-e. Chiudi Tingwang niu haise kamasanbo wan, aliudi aliu ramtu macha raleng, machabo mai kada raleng pawan pikhaibo-e. Haise masanjiu majijiu Tingwang zan gasuniu kadabo wan-e. Haise aliu haikumbo wan-ga Tingwang khuga mangiu khaijiu kamkhe. Nkha khaibose Jesu khugasu ronna wangbo-e. Jesu Khrista khuga mangiu khaijiu sai yo, nang election khang sang jing rabo-e chiubo makge. Candidate khatnia hasum Tingwang khuga mangiu khaisai mathiu si khang rabo-e chiubo makge. Tingwang niu sui kakhaibo mai situ kada khai rabo-e. Sichiuga aliuniu candidate khangkhat le kheng kani kheng bamlu-e. Fasting jeng 40 renew kamjiu, evangelist khaijiu kam bamlu-e. Chiudi candidate niu testimony ha bamsai, achiu maksai Tingwang niu suikhai mge sai, siga kada khaibo si bamlu-e. Chiudi para kathiubo sira, candidate niu, I adi aramtu macha khaine, nazan gasu macha khaine chiujiu palung papajiu kakheng chiubose paphi bamme. Chiulusai aliu kamalum maidung kam, aliu phumling mai thiujiu, aliugu niudon ra election wijiu tadkiu raleng, chakhon chara pami mak raleng, pui sang chabin tadjiu tad mariubo wan-ga phisui mi mak raleng, gari accident pami mak raleng, ao khatniu khattu khantiajiu, kaluang ga kabuakbo wang mi mak raleng, chiubose aliugu niudon-e. Sichiuboga aliutu rankhai rabo, aliutu jukhai rabo chiubo sira, aliu Rawang, aliu Jesu, malumjiu kabambo Jesu Khrista-e. Sigasu nakhat nakhat gu tendon ga atu mikremai wajiukha bamlu-e. Sikumbo wan-ga Tingwang khuga aliu mangiu khai-e. Kaphung charam asujiu atu agi thaojiu bam maklu-e. Chiudi pazai katam tamga, nakhat ga tatu pungkhai, nakhat ga taniang wang pungkhai, nakhat wang singbang lingkhai chiu bamlu-e. Wa nakhat na wang chapiu pethon khai bamlu-e. Chiudi yo wan ha dinkhai sila. Karingtingga kaphung charamtu din rambabo ladtiuwe. Naringtingga, nang school ga wang matingga, nang taobo bamse wang, taorai raleng kambo. Achiu maksai, school ga oja khuga question thiubo tingga, agu question kam situ, wangmaidung kam kengkak khalan nibo. Sikumbo si aliu chamaina thiu ringtingga pamalan thiu lakge. Chiudi sikumbo wan-ga se, nang I kamalumbo mai thiujiu, aliu dechiu kengkak ralo. Mara thiuniu wan-niu, alung kachariubo niu, changlak tanglakbo niu agu mikre thiubamlu-e. Sikumbo wan-ga aliu dechiu kengkak ralo. Jesu se aliugu ranpao-e. Nang I Christian thiujiu lungkamjiu bamme, sara kitadjiu bamme, kakheng thiujiu bamme. Jesu Khrista se nagu ranpao thiubam ma? Nuan tienkhai rabo gasu, Tingwang Jesu Khrista natu rankhai bise, rankhai raleng nang pawan pi pakhai bam ma? Rapiu atu rankhailo chiu bam ma? Rapiu, thainai nuan tien rabo gasuniu atu gukhailo chiubo bam ma? Rapiu, agu phone ka thin maga taniabo ga kaokhai mi mak raleng, taniabo mengphui mak raleng atu rankhailo chiu bam ma? It, akiningmanai thainai adao lansune. Aliu maipui maidung ga arong lansune. Mai ken tiang mi mak raleng atu rankhailo chiujiu kheng thiu bam ma? Dinlujiu dinlenbo khatdi kakanambo chiujiu, agu mikremai chiujiu, chaheng changiu pon lujiu, chiumaksai tuhoi chawang David niu panahpiu Absalom niu patu atungbo kumjiu aliu adao mak khe di sui-e. Chiujiu nakhat nakhat gu tinlun ga aliutu atungbo se deku bam. Sisitu aliu, David niu Tingwang khuga mangiu khaijiu, Tingwang, agu pagu kangam ga mangiu khai makjiu, Tingwang nangniu ken kakhailo. Tingwang yo, agu mikrem dungkang situ ken kakhailo chiujiu Tingwang khuga mangiu khai mibose, aliu maningtaojiu aliu Rapiu khuga wangkhe, Rapiu Jesu Khrista se aliu Rapiu, aliutu rankhai pao-e. Masanbo ladkeng gasu din chani paiboga chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo.